Hi guys, appíng kumríksunam ngok YouTube channel sokké. So, appíng silo ngo 1 No. Milanpur so Po:rag kangkolo gídung. So, Po:rag sok video ajjo:ko nolukolo:pé appíngkolo:pé léngkanbipé émna. So, sé:kosin aima:pé mé:yoka, appíng subscribe aru share panamdém mitpansuyoka. So, sé Jongai party sé ajjo:ko ajin latiga jinko. Boriya pa latiga bangel. Ngo latiga jin damanya, sé latiga jin kené, sé masti ké sini tiga lama latiga, édé bu tada. Daggomsin tekmuk teksik kela. Dapan kele chere. Rana majine rangela jago bangela ngolu sém apo ajjo:ko. So, Po:rag kangkolo gíta kentako. Time pa:manggomsin kentako la:lensugela agé ajjo:ko Po:rag kangkolo gídung. So, appíng ngok channeldém aya: pa:mílo subscribe aru share kanandém mitpansuyoka. So, jim ngo okokom ka:begjí appíngém léngkanbipé. Kintu keitaman private video ngosin dudak, édém ngolum appíngdém namai. So, Po:ragé so mipu tang nang pulu léngkanma:yé, sé Po:ragdok main gate aipé kangkandopé bonaidak bulu, kaman ola dongkandak, Po:rag kulu so gate kulu dé aipé kangkandak, aru ngoluk Mising hisapé aipé kangkan kaindopé bonaidak. Émpidaggomsin ngolu appí jegadém ngo video nolum léngkannama. Léngkannama:gomsin sé video so ngo opor mi ka:bek silang édém ngo nolukolo:pé léngkanbiyé. So ajjo:ko kaman bolai hara so disuk ledam, orke buluk doko tíngko pendeldémsin ngo léngkanbiyé. Aru dungko dakko appí:dém ngo léngkanbiyé. Sé ko.